Һанаамгай аха дүүнэр. Эртэ урда сагта бэлэй. Эхэ эсэгын гурбан хүбүүд байгаа. Хамта ябадаг һэн. Нэгэ һайн сар шахамалтай байтарнь, тэрэниинь гэнтэ үгы болошоо. Гурбан аха дүүнэр: «Сарнай яашаб гээшэб? Хулгайшан магад абаа гү? Тэрэниие хайшан гэжэ олохо ушартай болохобди?» «Таагаад олоё», — гэлсэбэ. «Зай, тиигэе, таабари хэлэ. Үгы, ши хэлэ, ши хэлэ», — гэлсээд, аха хүбүүн эхилжэ хэлэбэ: «Нэгэ хүрзэгэр хара хүн ябана». Хоёрдохи хүбүүниинь хэлэнэ: «Хүрзэгэр хара, тэрэшни боршогор нюуртай байха ёһотой». Гурбадахи хүбүүн хэлэбэ: «Хүрзэгэр хара аад, боршогор нюуртай, тэрэшни Боршодхо гэжэ хүн гээшэ. Мүн Боршодхо сарыемнай хулгайлба, тэрэниие бэдэржэ олоё», — гэлсээд, гурбуулан Боршодхо гээшые бэдэрхэеэ ябаба. Холо газар бэдэржэ ябатарнь, нэгэ хүрзэгэр хара аад, боршогор нюуртай нэгэ хүн ябаба. «Та хэн гээшэбта?» «Би Боршодхо гээшэб». «Аа, тиигээ һаа, та бидэнэй шахамал сар хулгайлһан хүн мүн». Боршодхо: «Яагаад намайе хулгайда хабаадуулаабта?» «Бидэнэр таабари таалсаад мэдэебди». Боршодхо сэсэн үгэдэ бэрхэ байһан тула, тэдэниие дүтэ үзүүлбэгүй, торгоохо байба. Тиихэдэнь гурбан аха дүүнэр: «Бидэнэр мэдэһэн байхабди, ши абаһан байнаш», — гэжэ Боршодхые барижа хүлеэд, хуули яаманай газарта абаашаба. «Энэ бидэнэй сар хулгайлһан хүн мүн тула, энэ хүнһөө сарые бидэнэртэ түлүүлжэ үгөөд, энээниие хэһээлтэдэ оруулхые гуйнабди», — гэбэ. Боршодхо хэлэхэдээ: «Эдэ гурбан намайе хардахань багадаад, бэеымни хүсөөр хүлижэ, сохижо зобооһондонь эдэ гурбаниие хинамжада абахые гуйнаб», — гэбэ. Заргын ноён асууба: «Таанар энэ хүнэй хулууһые яагаад тодоруулаабта?» Гурбан аха дүүнэр хэлэбэ: «Бидэ гурбуулан таабари таалсаад мэдэбэбди». Боршодхо хэлэбэ: «Энэ гурбан уймар тэнэгүүдһээ намайе сүлөөлөөд, эдэниие хинамжада абаха ушартайт». Заргын ноён хэлэбэ: «Таанар маша тэнэгүүд гээшэт. Таалсаад мэдэбэбди гэжэ гэмгүй хүниие барижа, эндэ асарһандатнай буруу ябадал гээшэ. Таанар анханай тэнэгүүд һэн тула, гэмгүй орхигдохот. Энэ хүниие хулгайлба гэхэеэ зогсоогты, тиигээд ябагты». Гурбан аха дүүнэр: «Бидэнэр мэдэһэн байхабди, эрхэ бэшэ, энэ Боршодхо хулуужа абаһан байха», — гэлсээд, һалангүй байба. Тиихэдэнь ноёдууд зүбшэлдөө: «Эдэ гурбанда юумэ нюугаад таалгуулха ушартай байна. Магад, мэдэхэ байгаа һаань, Боршодхые мүшхэжэ болохо байна», — гэлсэбэ. Тэрэ гурбан аха дүүнэрые харанхы гэртэ хаагаад, урда зүгтэ нэгэ үхэһэн гахай газарта булаад, баруун зүгтэ үндэгэ газарта булаад, хойто зүгтэ шэрэм тогоо газарта булаад, тэдэ гурбан хүбүүдые гаргажа асууба: «Зэ, урда зүгтэ газар доро юун байнаб?» Гурбан хүбүүд нэгэ газарта урда урдаһаа харалсажа һуугаад: «Таабари ши хэлэ, ши хэлэ», — гэлсэбэ. Нэгэниинь хэлэбэ: «Тэрэшни хүрзэгэр хара юумэ байбал, нэгэ үзүүрынь шантагар байха ёһотой бэзэ», — гэбэ. Гурбадахи хүбүүн хэлэбэ: «Хүрзэгэр хара аад, нэгэ үзүүр шантагар тула, тэрэтнай модон гахай гээшэ», — гэбэ. «Зэ, баруун зүгтэ юун байнаб, мэдэгты», — гэбэ. Мүн хүбүүд гурбуулан: «Ши хэлэ, ши хэлэ», — гэлсээд, нэгэниинь хэлэхэдээ: «Монсогор сагаан юумэн байна», — гэбэ. Хоёрдохи хүбүүн хэлэбэ: «Монсогор сагаан тула, нэгэ талань хушуутай бэзэ». Гурбадахи хүбүүн хэлэбэ: «Монсогор сагаан аад, нэгэ талань хушуутай тула, тэрэ болбол үндэгэн гээшэ». «Зэ, хойто зүгтэ юун байнаб?» Мүн лэ: «Ши хэлэ, ши хэлэ», — гэлдээд, нэгэниинь хэлэхэдээ: «Нэгэ түнтэгэр хара юумэн байна», — гэбэ. Хоёрдохи хүбүүн хэлэбэ: «Түнтэгэр хара тула, нэгэ талань хонхогор байна». Гурбадахи хүбүүн хэлэбэ: «Түнтэгэр хара аад, нэгэ талань хонхогор тула, тэрэ бол тогоон гээшэ бэзэ». «Зэ, энэ нюуһан гурбан юумыемнай сүм таажа, танижа мэдэһэн тула, Боршодхо, магад, эдэнэй сар хулгайлһан байжа бололтой», — гэлсэбэ. Боршодходо шанга хэмжээ абажа мүшхэхэдэнь: «Хулуужа абаһамни үнэн байна», — гэжэ хэлэбэ. Тэрэ гурбан хүбүүдтэ Боршодхоһоо сарыень түлүүлээд, Боршодхые хэһээлтэдэ оруулаад, түрмэдэ хааба гэдэг.